Toví tosi Daá Akpɔnɔ tɔn lɛ́ɛ, xó nyɛ tɔn ná gbɔn vo kpɛɖé ɖo arnaque sín xó élɔ́ mɛ. Togán sísí jɛxá Talon kpódó gǎn hɔnyitɔ́ e lɛ́ ɖe kpó bó nɔ wa azɔ̌ azɔ̌ ɖé ɖo gǔdo tɔn é. Mi ɖótó message nyɛ Daá Akpɔnɔ tɔn. È nǎ yí nǔɖé sín vǐ mɛtɔn ɖésú sí ɔ́, è nɔ sɔ́ ɖěvo dó alɔ mɛ bó nɔ blɛ́ ná wɛ. Vǐ ka nɔ byɔ́ nǔ tɔ́ tɔn bɔ é nɔ zé dan dó alɔ mɛ n'i ǎ, dan zé dó alɔ mɛ nú mǐ gbé wɛ a ja, mɛɖaxó sísí jɛxá Talon. Ɖó tɛnmɛ e mi mɔ lobo zé prison lo wá gbá sɔ́ nyi Kútɔ́nu din é, Missérété mi zé wá Kútɔ́nu din, mi zé tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mi ná bló élevage sín xwé ɖaxó, bó ná yí jeunes lɛ́ɛ kpɛɖé d'é mɛ bó kplɔ́n yě kanlin, bó kplɔ́n yě azɔ̌ ɖé azɔ̌ ɖé. Prison wɛ hu dó mǐ ɖo Benɛ́ɛ ǎ. È bló ali lobo wa azɔ̌ ɖé azɔ̌ ɖé ɔ́, prison wɛ nɔ wá gbá dó ali ɔ́ tó bó ná wlí jeunesse lɛ́ɛ d'é mɛ ǎ. Par exemple, azɔ̌ énɛ́ mi zɔ́n kponɔ lɛ́ɛ din é, kponɔ lɛ́ɛ gěgé ɔ́, yě kó nɔ cáki nɔví yětɔn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ tɔn, ɖó yě ɖɛ ɖó Sanili kún wɛ, bɔ nɔví yětɔn lɛ́ɛ nɔ cí te bó nɔ xɔ mɔ̌to, lo nɔ yi xɔ kɛkɛ́. Énɛ́ ɔ́ kó nyí akpɔ bó nɔ kponɔ ɖéɖéɖé lɛ́ɛ sín nukúnmɛ, bɔ azɔ̌ élɔ́ mi zɔ́n yě din é ɔ́, yě ná yi wa avantakánnya tɔn bɔ fí e yě ma ná yi ǎ é yě ka ná yi, bɔ kpo ná yi jǐ bɔ glankpa ná yi jǐ. É nyí ɖɔ to dó ahanya wɛ un ɖe ǎ, nǔ ɖokpó jɛ ayǐ ɔ́, é nɔ tɔ́n sín mɛ nɔ sukpɔ́. Application ka ɖe din, bɔ mǐ mɛ e ma yi azɔ̌mɛ lɛ́ɛ mǐ ɖó ɖo portable mǐtɔn mɛ bɔ é nɔ aider mǐ nú nǔwínwlán nǔxixa. Hǔn è mɔ ɖo portable mǐdɛɛ tɔn mɛ din ɔ́, è ná lɛ́ jɛ mǐ nɔ bló gayi, mi gbɔ bó. È kpɔ́n vǐ hǔn è kpɔ́n ba. Lo kplɔ́n mɛ e tunwun nǔ ɔ́ ganjí lɛ́ɛ é ɖo kponɔ lɛ́ɛ mɛ lo zɔ́n azɔ̌ ɔ́ bónú è ní wa. Má nyí mɔ̌ ǎ, yě ná wlí káká má ná wlí mɛ mitɔn, é ka sɔ́ wá víví ǎ. Togán, kpɛɖé jɛ nǔnywɛ́tɔ́ tó mɛ é nɔ húzú ɖokpó. É víví nú nyɛ ǎ. Nyɛ ka yí gbe ɖɔ è ní bló gayi ǎ. Mais è kpɔ́n vǐ hǔn, è kpɔ́n ba. E ɖo gayman lɛ wi wɛ bɔ bizi girl lɛ lɔ statut blɔ, statut visé blɔ, bo nu ko wɛ bo la wa jɛ wɛ bo challenge ye blo ɖo ye wɛ ɖe ɖo TikTok ji lɛ lɔ répété wɛ. Mi ɖɛ tɔn na bla o hu nyɛ tɔn mɛ wu mi ganjɛ bo lu e xɔ yɔ, mi na kpɔn zan ɖe dun. Mɛ wu mi ganjɛ bo tɔn ni tɔ mi tɔn lɛ ko, nɔ mi tɔn lɛ ko ba ga wɛ mi kpɔn bo na lɛ yɔ. E na fia mi zan ɖe dun. Nyɛ ɖe ma si ze ko yɛ tɔn bo lɛ aga na bo su ta wo tarifu bo lɛ aga ta ko bo lɛ aga fata na yi di. Te ɖɔ hun lɛ ka mɛ mɛ kpɔ yolu mitɔn kpo ta zan ɖe dun. Edo lo kpo ɖɔ ke ayɔkunɔ kpo ta ko ta kpo ɖo mi gɔn ti ma kplɔn vo lɛ mi ko client mɔ wɛ ɖa ya bɔ lɛ a mɛ nɔ blo mi gɔn lɛ wuli bɔ mi lɛ vɛ nu te bebebe bo challenge blo le gɔn nu gbɛ hɛn mi. Énɛ́ ɖésú ɔ gayi wɛ mɛ, énɛ́ ɖésú arnaque wɛ mɛ, énɛ́ ɖésú arnaque wɛ mɛ. Comment se fait-il que na kpla hwɛ yi ba mɛ ba nu ahan bo ɖu nu bo ɖu nu lɛ bi kui bo nu fo bo jɛ xo bo ɖɔ mi o période mɛ? A mi mɔ vieux lɔ lɛ a, mi mɔ vieux lɔ lɛ a? Énɛ́ ɖésú arnaque wɛ mɛ. Il faut que ete ani jɛ mɛ énɛ́ lɛ ɖésú wuli ji mɛ, gayi wɛ nyi énɛ́ lɛ mɛ. Hein? Comment se fait-il que e na sɛ zemijan kwɛ do hwɛ, e sɛ zemijan kwɛ do hwɛ kpo wɛ jɛ, ma ma to zɔn nu hwɛ, e sɛ zemijan kwɛ do hwɛ do wɛ jɛ xo mɛ jɛ hwɛ wuli ji kabi nu ɖe jɛ wiwa wɛ ji a? Gayi wɛ nyi nɛ lɛ su bɔ vi lɛ bi blo wɛ mɛ. Hein? Mi ɖe e ma jɛ mi wuli ji a, nyɛ ɖo agbɔn mi mɔ ɖo to mɛ fi ya. Mi mɛ ga etɔn wiwi nɛ lɛ ma jɛ mi wuli ji bleblebleble ya o. Nyɛ ɖo gbɔji ya.